It is fake. It is fake. Ciɛ thuɔ̱k. Jiäkä. Ciɛ thuɔ̱k. Jiäkä. It is fake. Ciɛ thuɔ̱k. Jiäkä. Drown it. Drown it. Cɛ mɔaa. Cɛ mɔaa. Drown it. Cɛ mɔaa. Lucky. Lucky. Baŋ. Lucky. Baŋ. You want to go. You want to go. Go̱o̱ri jiɛn. Go̱o̱ri jiɛn. Or you can say it, go̱o̱ri wä. Go̱o̱ri wä. Go̱o̱ri jiɛn. Go̱o̱ri wä. No, it is too late. No, it is too late. Ey. Cɛ jääny. Ey. Cɛ jääny. Why are you calling me? Why are you calling me? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? Why are you calling me? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? We are not finished yet. We are not finished yet. Kɛn kɔn ni thuɔ̱k. Kɛn kɔn ni thuɔ̱k. We are not finished yet. Kɛn kɔn ni thuɔ̱k. What are you doing? What are you doing? Ɛŋu lätdi mɔ? Ɛŋu lätdi mɔ? What are you doing? Ɛŋu lätdi mɔ? You are late. You are late. Ci jääny. Ci jääny. You are late. Ci jääny. Go out. Go out. Wër raar. Go out. Wër raar. Go out. Wër raar. Mi ca wee it is fake, lot ni ɣöö jɛn ciɛ original. Mi ca wee it is fake, kiɛ ruacɛ ca lat ciɛ thuɔ̱k, kiɛ dee lar ni ɣöö jiäkä, it is fake, lot ni mi jiäk kiɛ mi ci gɔaa, mi cia original. Ɛnɔ mi ci raan ji̱ jiök kiɛ ci raan jiök ni ɣöö it is fake, jiök ni ji̱ ni ɣöö mi lat imɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛnɔ kiɛ thilɛ jɛ. Riet rɔ diɛn, drown it. Mi ca wä drown it, nɛmɛ dee wee cɛ mɔaa. Mi cɛ mɔaa ce̱tkɛ yiër, cɛ mɔaa yiër, dee lar di, dee lar drown it, cɛ mɔaa. Drown it, cɛ mɔaa. Lucky, a baŋ. Mi ti ran kɛ baŋ dee jiök ɛn ɣöö you are lucky, ti kɛ baŋ. Lucky, lot ni ŋu, lot ni baŋ. Baŋ, mi ti kɛ baŋ. You want to go. You want to go. Nɛmɛ thiec, mi jiök ji̱n ɣöö you want to go. Jiök ni ji̱n ɣöö go̱o̱ri jiɛn. Go̱o̱ri jiɛn. Go̱o̱ri jiɛn. Go̱o̱ri wä. Go̱o̱ri wä. Deri lar nɔnɔ. Tha̱a̱ŋ guäth ni deri lar. No, it is too late. No, it is too late. Ey, cɛ jääny. Ey, cɛ jääny. Mi ca wä no kä Thok Naath lot no ey, dee lar ey. No, cirɛ ciɛ jɛn. No, ciɛ jɛn. Dee kɔ lar bä ciɛ jɛn. It is too late, lar ni ɣöö jɛn cɛ jääny, cɛ jääny. Why are you calling me? Why are you calling me? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? Why are you calling me? Ɛŋu yɔɔdi ɣä kä mɔ? We are not finished yet. We are not finished yet. Mi jiök ran ni ɣöö kɛn kɔn thuɔ̱k, dee jiök ɛn ɣöö we are not finished yet. Kɛn kɔn ni thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ tëë mi lät yɛn, yɛn raan, deri jiök ɛn ɣöö we are not finished yet. Mi jɛn dɔ̱ŋ jiɛn kiɛ dɔ̱ŋ tëë mi lät bi jiök ɛn ɣöö di, kɛn kɔn ni thuɔ̱k. We are not finished yet. Kɛn kɔn ni thuɔ̱k. What are you doing? What are you doing? Dee jiök ɛn ɣöö ɛŋu lätdi mɔ? What are you doing? Dɔ̱ŋ jek ji̱ lät kiɛ tëë mi lɛli ba ji̱ thiec ɛ raan. What are you doing? Kɛ go̱o̱rä mɛn daanɛ lätdi ɛnɔ bɛ ŋa̱c. What are you doing? Ɛŋu lätdi mɔ? Ɛŋu lätdi mɔ? What are you doing? Ɛŋu lätdi mɔ? You are late. You are late. Ci jääny. Jiök ran ɣöö ci jääny. Dɔ̱ŋ ci wä duel gɔ̱rkɛ, kä ci thaak ci jɛ bɛl. Dee jiök ɛn ɣöö you are late. Dɔ̱ŋ ci wä gua̱a̱th lat bä dee jiök ɛn ɣöö you are late. Mi lot ni ɣöö di ci jääny. Lot ni ɣöö kɛn mal cop. You are late. Ci jääny. Kɛn mal cop. Go out. Nyɛ jiök go out. Jiök ni ji̱ wër raar. Go out. Wër raar. Go out. And please follow for more update and do not forget to subscribe to our YouTube channel. Bia te mal. Bye bye.